I tu caan ah cun Siapa kan sawm dingih Siapa hnen in Pathian thu thawn siseh, sawm duh a neihmi le sim duh a neihmi pawl sim dingin tu caan cun Siapa kan run sawm ta hrih ding. Tuzan vek caan ṭha, Bawi Jesuh suah caan a nai zet thlang himi ah Thuthang Ṭha sim theinak caan ṭha ka nei, ka lungawi. Pathian a min ka thangṭhat, Pathian cu thangṭhat in um ko seh. John 3:16 zapi kan theihmi si. Pathian in leitlunmi a duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun a pek. Amah a zumtu hmuahhmuah cu an siatral lo dingih kumkhua nunnak an nei ding. Cui sin Luka bung 2-nak cang 4 ihsin cang 7 tiang ka run siar ding. Josef khal Galilee peng Nazareth khua ihsin Judea ram David khua ti ih kawhmi Bethlehem ah a hung feh ve. Ziangahtile amah cu David hrin le tefa a si. Minkhum dingah a hammi Mari thawn an feh. Mari cu nau nei cing ding a si. Cutawk ih an um lai ah Mari in ih nauhrin caan a thleng. Cule fatir ah fapa a hring. Naute cu puan in an tuam ih cawrawl einak kuang sungah an hlum. Ziangahtile an hrangah khualbuk ah riahhmun a um lo. Tuisun ni caan ah hin hi lo forh ka duhmi cu Pathian in a neihsun pakhatte a simi, a neihsun Fapa in pek. Tuini ah hi Christmas caan a si vekin sumpai hawltu tampi kan um. CC Chin pawlpi pawl in an hawl, Hope for Myanmar, Hope for Tomorrow in an hawl ih kan dungzarh khalah CCRC in hawl, tuzan hi netabik a si. I kan pe zo nan ti cio ding, kan pe nan ti cio ko ding, kan pe cio ko. Asinain na neihsun a tang lai maw timi te ka lo sut duh. Ziangzat na ta a tang lai? Pathian in, Pathian hnen ih kan peknak hi kan pekmi hnakin kan kut sung ih a tang laimi a zoh sawn. A tawk zawn in kan pek kan ti ding tuini ah hin hi. A tawk zo, iang lo, Chin pawlpi lai ah ka hlu zo, Hope for Tomorrow ka hlu zo, cui sin CCRC kan dungzarh khalah ka hlu zo nan ti men thei. Tuzan caan ah ka lo sawm duhmi, ka lo dil duhmi le ka lo ngenmi cu ziang a si ti le na neihsun, Pathian in a neihsun te a kut sungah letcian pakhat hmanh a tang nawn lo rori in in pek. Tuini ah kan suah sal pei, kan sum le kan pai kan suah hrih pei. Na zumnak thawn na pek a si ahcun Pathian in a lo pe sal ding. Cumi cu peknak ih nun a si. Curuangah pek ding ka lo sawm. Kawrhlum pakhat ah dollar 20 a si. Ka pe zo, ka nei nawn lo ti hrimhrim hlah, na nei ko ka lo thei. Pakhat tal maw, pahnih tal maw, pathum tal maw, panga si kha le 100 tal maw, cumi tal te hi tuzan caan ah run suah hram aw. Na suah lo a si le, tubai te ih Luka ih kan siarmi kha Bawi Jesuh le Mary le Joseph cu Nazareth khua ihsin Bethlehem ah an feh ih Israel ka thlennak ah Nazareth khua ihsin Bethlehem cu ke ihsi feh ding ihsin cun a malbik in sun ih hlawh nitin te an feh hmanh ah ni thum cu an feh tengteng ding. Ni thum ke ih fehnak hmun a si. Khuitawk khan an feh ding ti le cun Nazareth cu tlang a si ih tlang ihsin hmunrawn ah an vung ṭum dingih, hmunrawn ih feh ziangtluk in a har. Hmunrawn cu nelrawn ramcar a si. Cumi in an feh dingih, Jerikho khua an lan dingih, Jerikho ihsin an hung so dingih, Jerusalem an va thleng ding. Jerusalem ihsin an hei va lan dingih, Bethlehem an feh ding, ziangtluk in an bang ding. Betbet ah Bethlehem an thlen tikah riahhmun a um nawn lo. An hrangah riahhmun a um nawn lo. Curuak caw pawl retnak, ṭilva retnak ah si an um. Cutawk ah an um. A zia deuh lai an ṭilva retnak timi cu lungpuk tang a si. Lungpuk tang ah an it men. Ih cumi ah lungpuk tang ih an it laifangte ah Mary in nau a nei. A naute cu puan in a tuam ih khuitawk hmanh ah riahnak ding a um lo ruangah khai ṭilva pawl rawl peknak, caw rawl peknak kuang sungah hrampi ro parah an hlum. Bawi Jesuh cu cutin a it. Tufangte hi December thla, Christmas hlan te ah voikhat Israel kan rak tlawng, a dai ve taktak si. Hitawk ihsin winter coat thawn kan keng ih kan feh ih Bethlehem kan thlen ah cu a dai si ko. Cumi dai ah heat um lonak hmun, meisa um lonak hmun ah kan Bawi Jesuh suak ih hramro parah an hlum ih cutawk ah a it. Tuihsun ni caan ah hin hi Bawi Jesuh, Laimi pawl ih hla kan duh bikmi cu ziang so a si? Vancung sunlawinak le sui lukhuh cu taan in ti si kha maw? Bawi Jesuh ka lungsung ah rung um ti lawnglawng kha ka lungsung ah rung um kan ti. Tuihsun ni caan ah na lungsung ah um a si le cu Bawi Jesuh kha hlum tein tuah tum ve aw. Pek ve aw. Kan Bawi Jesuh a khua sik lonak dingah. Tuihsun ni caan ah Bawi Jesuh cu leiti leisa in kan hnenah a um lo. Sikhalsehla tuihsun ni caan ah hin hi kan miphunpi, kan u kan nau a simi tihal rilrawng khuasik ih a umtu pawl kawrhlum pakhat tal pek ding ruam hram aw. Hitawk ah kan um ih tu a hleice bikin USA tla cu inn sungah degree kan duh zat in kan tuah ih hlum tek nuam takin kan um thei. Leng kan suah a si khale khan kawrhlum pahnih pathum kan ṭhat thei. Kan ralkap pawl cuvekin a ngah nawn lo. Curuangah hin hi kan ralkap pawl hrangah na ti thei tawk sum le pai rak suah aw. Pathian in a lo pe sal tengteng ding. A lo pek sal ka, Siapa, cutin na ti ruangah ka pek hi Pathian in pe lo ti si le in ra sim uh, ka lo rul ding. Cumi rori aamah ka lo khan ngam si. Curuangah cun Christmas laksawng kan ralkap pawl hrangah hluh, pumpak cio in hluh ti ka lo sawm duh. A pahnihnak ah kawhhran pawl, mino pawl, ruat hnik uh. Christmas carol singing kan feh. Inn pakhat cio in an ti thei tawk an lungawi zat a si lo le Kawl pawl dan tu lai dan cun wing in daw ṭhuh ṭih te lo an ti ih Thlarau ih kan thinlung a tong zat in carol singing a vak pawl laksawng kan pe cio. Carol singing ih nan ngahmi fund hi khui tawk ah nan hmang? Mino hrangah maw nan hman? Asilole laksawng nanmah le mah pek, kawhhran peknak dingah maw nan hman? Ruat hnik uh, kawhhran pakhat ka sut ih carol singing nan ngahmi khui tawk ah nan hmang ka ti. Christmas laksawng ah, zo kha Christmas laksawng ah nan hmang, a ṭha zet. Zo pawl hrangah a si ti ka sut tikah kan church mino pawl le nauhak pawl, hi khualei ram ih church ih nauhak pawl le mino pawl in sum le laksawng kan ṭul nawn maw si? Ruat hnik uh, nauhak pawl ziangtlukin toy tampi an nei. Ziangtlukin hnipuan tampi kan nei hitawk ah ruat hnik uh. Kan hnipuan retnak khan khi vun ruat hnik uh. A tam tuk, kan hruk theimi cu pahiang zat so si. Kan neihmi cu 20, 30 a 50, 100. Voikhat ih kan hruk theimi cu thlatang lai cu thuah hnih thuah thum kan hruk thei. Cutlun kan hruk thei lo, kan neihmi liangluang hman hi a tam tuk. Kan ṭul nawn maw si, cu hnakin a ṭul zettu hnenah kan pe sawn pei, tiah ka lo cah duh. Curuangah tuizan caan ah Christmas ih caan ih thil lei na tummi kha ralkap pawl hrangah siseh, ti le rawl tla ṭul, hitawk ahcun cu nitinte sa kan ei, khitawk ah an ei ngah lo. Kannih cu hitawk ah thlan hman pawt loin thlan pawt duh ah gym ah kan va feh, he le mang law kan ti, kan va hei tuah lai. Tuihsun ni caan ah he tiah sa ei hman ṭul loin nitinte thlan pawt in a sur a si le sur in, a khua sik a si le khua sik in, ni a sat si le ni sa in a umtu pawl zawn kan ruat pei uh, kan pe cio pei uh. Kan peknak ding cu ziang ruangah so? Bawi Pathian in in duhdawt tuk ruangah a fapa neihsun in pe. Curuangah kan u kan nau kan duhdawt a si ahcun kan sum le pai kan neihsun a cem ziahte tiangin, a cem tiang khalin pe ko uh. Hi khua le ram ah na kut sungah cash na neih nawn lo a si khal le credit card mang mai. Credit card na pek a si khal le cu neta Pathian in peknak a lo pe thotho ding. Cumi kha tuizan caan ah kan zuam cio pei tiah ka lo sawm duh. Saya Biakin 20 tal a ti si, 20 ka pe men pei ding ti hlah. 100, 200 na pek thei si le cu zat pe aw. 20 standard ringring maw na si ding? 40 standard ringring maw na si ding? 50 standard maw na si ding? 100 standard si tal hi tum kan tum pei. 100 in na pek a si le Pathian in 100 pe ringring thei ding in thluasuah a lo pe ding. Pathian kut cu a tawi hrimhrim lo. Curuangah kan pe cio pei uh. Cuticun kan ralkap pawl an hlum ding, tha le zaang an ngah ding, sum le pai khal le a hleice bikin tui caan fangte ah, Christmas caan fangte ah ti le rawl tla tampi an ṭul. Voksa arsa tla in ei duh ve, cawsa sasa tla in ei duh ve. Sihmanhsehlaw tui caan fangte ah Christmas puai nuam tak i tuah an duh ve. Carol singing vak tla an duh ve. Kan khua le kan ram hrangah sisi nunnak thap in an hlau. Cu ruangah cu kannih te sum le pai tal kan thap ngam ve lo ding maw? Kan thap hram pei, kan pe cio hram pei. Tuikum hi cu, tuizan in a pekmi hi tuikum hrangah Christmas laksawng neta bik a si ding. Hmai kum ah ka pe leh ding ti hlah. Hmai kum ah na um lawn lo thei men. Hmai kum ah ka um tengteng ding tiah amah na khan thei maw? Khan thei lo. Cui sin hmai kum ah pek ṭul nawn lo tla si men thei, kan ram a thleng awk hnu hnu cun cu vial men ding si. Cu ruangah tui caan fangte hi caan ṭha si. Kan ralkap pawl hrangah kan u le kan nau, kei tla cu kan nau le pawl, kan fa le pawl tluk tete hlir an si. An nu le an pa hmin sut hmanh ah hin hi ka theih lomi tampi an um. Cumi pawl hrangah kan pe cio pei uh tiah zaangfah ka lo dil, ka lo ngen, ka lo sawm, kan pe pei. Pathian in a let a sawm zan a lo pe tengteng ding. Tuizan caan ah na neih lomi, na neih sun sung ihsin pe aw, Pathian in lo pek lo si le in sim aw, keimah in ka lo pe sal ding. Pathian in nan zate hnenah nan thinlung sungah a thlarau in pek duhnak lo neiter hram seh. Nan peknak thawngin Pathian in a let a sawm zan thluasuah lo pe hram seh. Amen. Amen. Kan lungawi tuk. Thazaang nan ngah cio ding tiah zumhnak kan nei. Kei tla thar in thazaang ka ngah sal. Siapa nih hin kum dia cithlang, mai kum January, February cu kum 5 cithlang ning i cumi sung i a sim ringring mi thazaang ka ngah zetmi cu peknak i hmual a neih zia le peknak i a thupit zia le peknak ah hin ngah sal yang ka ti ding, hlawknak a um zia khal hi in sim ringring tu a si. Amah rori a nunnak khalin tampi a langter rero tu a si ruangah siapa par tampi kan lungawi, a rak ngaitu nan zate khalin thazaang nan rak ngah cio ding tiah zumnak kan nei. Neta bik sim duhmi na nei maw? Rel duhmi, thanh duhmi, caan kan Aw, malte i sharing ka lo tuah duhmi cu Laimi pawl hi kom aw paih zet kan si i, khami ah hin hi kan kom awknak hi man nei zet i hman ding hi a thupi tiah ka ti. A hleice bikin tuizan ah Justin Thangte nubu pawl in rawl ul in thla an cam i thlacam lawng ngah lo, sum le pai tel ṭul an ti i sum le pai an khong, ralkap pawl kawrhlum an leih. A ṭha tuk. Midang pawl khal kha cutin tuah ve hram uh. Rawl kan ul rero i ka rawl ulh men lawng a ngah lo. Kan rawl ulhmi kha, kan ulhmi kha zo hrangah ti kha ṭul. Cumi kha ka lo sawm duh. A pahnihnak ah San Francisco i ummi Kawl Khrihfa pawl nikhat ah, zarhkhat ah voihnih voithum McDonald ah coffee an in tlang ṭheu. Kanmah lawnglawng coffee in tlang ding cu a cang thei lo, kanmah vek i a nei lotu pawl hrangah an ti i zarhkhat ah dollar 10 in an khuan. Tabaw cu kum khat ah minung pakhat in 520 an pek cio. Minung 10 an si tikah 5200 a suak. Kawlram i pastor a harsa pawl minung 10 an bawm. Curuangah tuizan caan ah kannih Laimi pawl, rualpi pawl thawn a hleice bikin Indianapolis pawl tla khi ka va feh tinte Lai dawr a tam ngaingai. Lai dawr i eitu bik cu Mirang khi cu 1% hman an si lo ding. Eitu bik cu minung tam bik cu Laimi hlir kan si. Rawl kan do ringring, a ṭha zet ko, asinain kan rualpi kan do vekin kan ralkap pawl tla kan do ve pei. Tu a hleice bikin, tu korhlum pakhat dollar 20 si, cu thamtham cu olte ko si, voikhat rawl nan eimi zat si ko si, cumi tal kha cu rak suah bet uh tiah ka lo sawm duh. Nan pek pahnak parah Pathian lo thluasuah hram seh. Kan lungawi ngaingai, thucah tawi in neihsaknak parah siapa kan lungawi tuk. Tu cu siapa hnen in bannak thlacamnak kan nei ding i sumpai kan ngahmi siseh, a petu pawl hrang le Lai ralkap zate hrang tiang a ṭul dan, a ti dan in thlaza in camsak dan siapa kan run sawm. Thla kan cam pei. Bawipa kan Pathian, caan ṭha in peknak parah kan lung a awi, na hmin kan lo thangṭhat. Tuizan ah sum le pai kan ralkap pawl hrangah i tawkah caan hmangin a umtu pakhat cio tlunah Bawipa damnak cahnak siseh, thluasuah van luhnak run burh cio hram aw tiah na kut ah kan lo hlan. Sum le pai a petu Bawipa, an zate tlun khalah a let a sawm za in nangmah in run burh sal hram ko tiah na kut ah kan lo hlan. Sum le pai in kan ngahmi pawl khal tluang te le ṭha tein an kuat suak theinak dingah khitawk i hmangtu khal in tenren tein a ṭha bik an hmawl theinak ding tiang na kut ah kan lo hlan a si. Bawipa, tuizan caan fangte tu lai caan rori ah hi kan ralkap pawl hrangah thla kan cam duh. Cerek lakah, bom lakah, Bawipa, a nunnak thap in an um. Nangmah in run hum hram ko aw. Vanzam i a thlakmi bom pawl hmuahhmuah ihsin khal run hum aw. Ralkap pawl i an kahmi cerek pawl ihsi khal in siseh, an denmi bung siseh, a phunphun ihsin run hum hram ko tiah na kut ah kan lo hlan. Aw Pathian Bawipa, tu i Christmas caan fangte ah nuam zet ding i hman an duh nan tu caan fangte ah hiti rori in nun in nor, maw Bawipa, kan Laitlang in run hngilh hram hlah. Jesuh cu Bawi a si ti kan aunak kan Falam Pathian Bawipa in run humsak hram aw. Nehnak thantar, voikhat kan tar, kan tar zo, neta lam khalah tar vivo dingin nangman in run umpi hram ko tiah na kut ah kan lo hlan a si. Maw Bawipa, Laitlang hi tu fai fangte cu a dai zet. Korhlum a ngahtu pawl an hlum ding kan lungawi, a ngah hrih lo pawl khal nangman umpi awla rang thei bikin kan target kan kimi kan ngah suak theinak ding tiang na kut ah kan lo hlan. Faizawk ah Bawipa, Falam mi tampi an um lai, na thak lotu tampi an um lai, miphun duhdawtnak, u le nau duhdawtnak, ram duhdawtnak run pe vivo hram ko aw tiah na kut ah kan lo hlan a si. Maw Bawipa, tuvek caan ṭhan peknak parah kan lungawi, kan sual kan palhnak um le in run ngaithiam hram aw. A hleice bik kan ral pawl a kap pawl hrangah thla kan cam, nangmai humnak run pe hram, hriamhma ngahtu pakhat cio hnen khalah a rang thei bikin an dam theinak dingah na kutcak kan ṭul, na kutcak, na ban thacak le na suahmi na kutcak kan ṭul. Bawipa, nangmah in rung lang hram seh tiah na kut ah kan lo hlan. Ti le rawl khal Bawipa nangmah in run cawmdawl vivo hram ko. Hnangam lungdaihnak khal run pek aw. Ralṭhatnak siseh, cuih sin ruahthiamnak le fimthiamnak a tikcu caan ih an khuan khang i an ruah theinak ding tiang na kut ah kan lo hlan a si. Kan program hmuahhmuah ta nangman thluasuahnak in run burhsak hram. In rundamtu Nazareth Jesuh Khrih min hi tu hmuahhmuah cu kan lo zaangfah kan lo dil a si, kan Pa kan Pathian. Amen. Awle, kan lungawi tuk. Lungawi. Zaten, zaten, kan thamang sun. Chau le.